Tepat bas wari si sendah. Kena kronologi turangndu. Tertana kedube, wari Rabu, sanga ndodos si juma bapa. Ku juma kami lah man ciger. Ibabana menda boyan man pangan kari juma nina. Bage-bage ningku, seh kami juma. Kulitina boyan ndai enggo kam na mesui, lanai terkulitisa boyan ndai. Jege, mesui tanku e bolang, lanai terkuliti aku boyan ndai pe nina. Ntah kukuliti ningku, urimen barang tandu e ningku. La kuteh e nina. Adi urim pagi, enggo pagi merata ia uak, enggo pagi malem e nandong ningku. Seh telu wari, idahna enggo merata samping silu-silu e uakna. Cuman nanah lalin ndara idahsa, siwatna pakai jarum. E me bebenana. Udah ndue dah, turang ndue. Bibindu e la sehat. Nca telu wari nca siwat ndai. Enggo mesui rusur kamna. Ku rumah sakit kita ningku. Ise ngurusi kita bolang nina. Sitenahken anakta ningku. Maka teleponi kami me anak kami Ngasup. Ngatakenca, nandendu baba kam ku, baba ku rumah sakit. La sehat ia, mesui keletanna ningku. Ue pa, kari reh kau, kari reh kami arah permendu nina. Reh ia, je wari, ndapeti kami anak kami Moi. Mulih nata nunggu-nunggu nari singgah ka ia ku rumah sakit. Jenari, erkiten la ngasup ia isuntikken antibiotik. Maka isuntikken antibiotik la iteh kami. Maka enggo ndereng ia, nderkuh ia, sampe-sampe pingsan ia rumah sakit Delia. Je bas berngi si ndai, jam-jam 8. Ya, mulihlah kita, de la mulih kita mate nge aku e nina. Alu terpaksa tanpa seizin dokter, cabut kami turangndu mulih ku rumah. Nca si rumah enggo ercakap ia man anak kami Moi arah anak kami Asop. Moi, ola kau mulih-mulih man mekena kami arah bapam e. Bage pe arah edam e, jenda kau duana engkelengi kami nina. Enggo si mekena-mekena kami. Jadi nari berngi iban me tambar kuta untuk sementara. Maka iban me tambar kuta ban sitik kisingen, enti si erpengejap mulihken rekelena, enti si erpengejap mulihken rekelena. Labo. Maka jadi erkiteken was-was kal kami, la kami sabar kal ni mesa gelah beras malem ate kami. Kuteleponi me ku Parangguam kempu kami Manda. Dahindu sitik bolangndu ku je. Cuba nina penyakit nodong due enggo kita nderkui nodong due nang kami. Ngerana anak kami Ngasup, adi ngasup nande lagi motor pa, babandu ku Parangguam, jenda sitambarken pa, bage nina anak kami. Maka gelah ola ceda min ukur anakku e, deku kukuri anakku e. Salah aku amno ba anakku, walau pe yes tepu aku ginjing tapi kekelengenku e la aku abelis kuban bedala. Saya mulih pergom nari pergi malam Senin Remi. Jam 3 kami seh rumah, jam 9, jam 10 berkat ka kami ku rumah sakit Bidadari. Je, opnameken nina dokter, opname kami. La tahan ka ia bas ruangen lantai sada, ipindahken ka ia ku lantai empat gelah ola min melas ate kami, pindahken kami ku datas. Tapi bas berngi si ndai, lalap dauh pikirenna. La sembarang tendu kam melias e, Pak e bolang nina man bangku. La bolang, ola bage nindu ngerana ningku. Ola tadingkendu aku naleku, la ku ngasup nggeluh ningku. Jadi, tengah berngi kira-kira jam 12, pindona nakan. Tukur mis nakan ku teruh. Je sulangi anak kami Moi. Lima suap jan je enggo lanai alu kena. Beremi nembe enggo. Pala-palaina enggo melur lawe pe. Je maka ngerin kami, je kenca jenari terus ku terang. Enggo kote lalap daging kulala ku dipah ia. La kami sadar, kami bela tunduh-tunduh. Mas jam 6 lebih pagi, aku tenang ia sitik. Dia tunduh ia, jam 7. Enggo sempat merawa kami Moi man perawat. Gua kin maka la lit tindakan bas perawat nari. Adi tesang nande kami enda erkiten gula maka baba kami ku jenda. Gua kin maka la lit tindakan, nina. Perawatna pe la pang nimpak dokterna. Timai konsultasi dokter nina maka ia pang. Tapi erkiten merawa enggo anak kami, bagem teleponina dokter spesialis dalam. Bagem isuntikkenna perba abang. Isuntikkenna tambar gula, tempo jam ni nusur gulana, tapi isuntik ka terakhir nderbih, suntik obat tambar gula ndai, enggo tading 200 lebih sitik narinta gulana, tapi kondisina semakin lemah. Oksigen dalam tubuhna lanai stabil, nina dokter. E maka ipasang me da kerina peralatan untuk oksigen kai kerina, maka nderbih jam tengah 5 enggo drop kal nande Beru Sembiring. Enggo keri oksigen dalam tubuh ndai, maka iusahaken perawat lebih pompana, ta piga-piga noli. Tapi la kepe peraten manusia. La kepe sura-surangku si jadi kal, sura-sura Dibata kepe si jadi. Tadingken, Nande, aku bukan jam laku kerana, Nande. Iya, kalimbubu kami, kam batangna Muham, bage pe kerina reh man sendalanen, terus si ngalo perinciken, la ketading si ngalo perkempun. Ija pe ndai enggo turiken anak kami kerna kronologis kinilasehaten permen kami. Ande sipikir-pikiri labo min ke siakap lit dalan mara. Ande ken kerna ugah ngenca bahtan, tapi ndapeti kami enda nampati gula. Tapi bage pe kalimbubu puang kami. Ola ntah bage min ndai, bage min ndai atendu. Anak kami si Mustar pe, bage pe rah kempu kami, enggo me enda pala-palaina asa ngasupna nambarken permen enda. Ieh, baik tambar kuta, bage pe tambar rumah sakit. Tapi kalimbubu kami, la kepe peraten manusia jadi, peraten Dibata kepe si jadi, bas wari si reh ku diri permen kami, Beru Sembiring. E maka bas paksa enda kerina, ntah gua pe gia ndai si turiken anak kami kerna kinilasehaten permen kami enda, ola min kam kari ermin-min, ola kam ndai erguapa ndia. Bagenda-bagenda me kepeken beras sipindo diri kami Beru Sembiring atendu, jadi jenari kari seh kari panggongndu 12, berekenndulah kari kata pergegeh nandangi kami sukut Ginting mergana, bage pe kempu kami, terlebih anak kami si Mustar. Bage-bage me kuakap ning kami kata pengalo-ngalo enda arah nuriken sura-sura kami ku adep-adepenndu. E maka bah paksa enda Dibata kerina si masu-masu ku tengah-tengah jabunta, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Piga-piga tahun si enggo lepas, tumbuk erdemu me enda anak kami ras dirindu, Beru Muham. Kami pe sukut Ginting mergana, tertarun-tarun. Lang pernah nge merenda, enggo kucakapken man anak kami Mustar. Mustar, ande bagenda riahna persadan Ginting si benaken bah kutanta enda. Dungi kerna peradaten kena ras permain, ningku man anakku si Mustar. Tapi tertarun-tarun, tertarun-tarun, seh bagenda jadina la sehat permen kami. Jenari bah paksa enda lawes ka permen kami ndahi Dibata. Maka kalimbubu puang kami, bah paksa enda kami pe cukup-cukup aru ate kami nehken tukur enda. Cukup-cukup lanai bo kap kami ertakal. Cukup-cukup labo min kap kami lit nari erga diri kami, kami Ginting mergana reh ku jabundu. Maka bah paksa enda, wari sada enda. Enda me sehken kami tukur perjabun kerna anak kami si Mustar ku adep-adepenndu, man kam kerina biak si ngalo, kam si mada dareh, si ngalo bere-bere, perinciken, la ketadingen si ngalo perkempun, bage pe karah ku mucurna kerina. E maka kalimbubu puang kami, bah paksa enda ola erguapa ndia ukurndu, enda reh kami ku lebe-lebendu nehken pengalonndu kerna perjabun anak kami arah dirindu Beru Sembiring. Maka bah paksa enda meriah enggo tentu labo meriah ukurndu, tapi enda me sura-sura kami, segelah ija pa bas kelawesen permen kami ku taneh Dibata, malem atena njumpaken Dibata, tamakenna ku inganNa si mehuli, bage me sura-sura kami. E maka bah paksa enda lanai sukuni kami keriahen ukurndu, kalimbubu puang kami. Sehken kami pengalonndu enda, alokenndulah jenari kari. I bas panggongndu kari, kam banndu kari cakapndu man kami kerina kerna ija pa salah pengelakoken kami. Bage me kuakap ning kami, maka man kam kerna si senina sembuyak kami, si enggo kam ndudurken nggelem amplop nandangi kalimbubu terus ku puang, enggo nance kuakap radu serahkenndu, serahkenndu pengalon enda. Enda labo kerna belinna tukur enda, tapi alokenndulah kerna sura-sura kami, amin la gia meriah ukurndu, erkiteken ngukur-ngukuri permen kami Beru Sembiring gelah pinter dalanna ku Dibata. Alokenndulah kerna pengalon enda. Bage me kuakap ning kami. Bujur. Jadi, ya, si ngalo perninin, si ngaloken ciken, si ngaloken perkempun, ai kam kari nehkenca. E maka man Randi, dudurken isapndu, sehkenndu kerna pengalon si ngalo ulu emas. Gua kene kam gia, tambahindu kente, aloindu kentendu cakapndu, anak berunde. Gua kene tar. Ngerana teman kalimbubundu. Enda, kaya basa enda, gelah ndigan ketaru paksa pe pagi aku mulih. Rendai ujangndu, ateku, kai pe bagi isisihken beberendu, Ginting mergana bage pe Sitepu mergana. Lah, e bagi enggo dung utang peradaten kerna perjabunku ras turangndu beru Sembiring. Alokenndu ya. Jadi, tading bas kami na ulu emas arah rulang-rulangna. Jang de ulu emas enda sada. Kalimbubu kami, Sembiring mergana. Muham mergana. Ija bas kemulihen undandu ngadap ku Dibata. Jenda, dodo denga pe enggo sikapken kami arah undandu kerna sura-sura ka. Maka ndigan ketarun paksa pagi undandu ntah aku kalak ia leben. Isaken mena pagi. Adi undandu pagi, adi aku pagi leben nina undandu, sekandulah pagi tudung-tudungku. Man kalimbubunta Muham mergana bage nina undandu. E maka, enda ku, alokenndu tudung-tudung undandu. Sigen mai. Tudung-tudung undandu. Kiam kapa rupa kiam tu. Si mereken undandu man bandu. Ola jadi takut, takut. Enda mesura-sura undandu. Enggo sikapken enda bage man Muham mergana nina ka. Manggongan ma sadalah arindu kerina ngaloken sura-sura kami ras undandu. Ila mergana, Ginting mergana. La kam bini la Ginting. Ija bas wari senbi kerap senbi sini. Enggo tadingken turangndu kita kerina. Jadi bas penadingken turangndu e. Deka. Dodo denga pe enggo sikapken kami kerna pengalonndu ras turangndu, enggo kerna tudung-tudung turangndu. Maka sadalah arindu, sada katandu ras Ginting mergana i bas ngaloken tudung-tudung turangndu. Sembiring mergana, Ginting mergana. Gia sada man kami pendahan, tapi empak i dalanndu rusur. Sepula-pulen, setua. Maka, uga apa nindu puang kami? Gia sada man kami barangna, uisna tudung-tudung turangndu, uga apa surang nindu, uga apa kin nindu silih. Bicara dua tersada kami nindu pe sikapken kami silih. Payo nge silih Ginting mergana. Aku labo kam lit kam bedana Sembiring ras Ginting. Sering tako tanggung jawabku bas kerjandu silih. Maka adi enggo sada kata sada arindu. Enda alokenndu tudung-tudung turangndu beru Muham. Dua anak kam ngaloken. Enda silih, talo kari bias malan kenduman tugundus nalan. Enda kutambahi rudang-rudang silih, gelah ola bandu lit perbedaan Ginting mergana, Sembiring mergana. Jadi bage ningku silih. Ula sangkut ukurndu gia. Bas paksa enda seken kami ndai kerna utang peradaten kerna perjabun kami ras turangndu. Ngasi barbage kin ngenca denga kami kengasupen kami silih. Enda puang kami ningku sekali arah turangndu beru Sembiring. Enda satu kerna turangndu enggo lawes nadingken kita. Maka enggo sada ari kami ndube ras turangndu. Maka ndigan katori paksa pagi ia. Aku lawes nadingken kam kerina. Sekenlah bagi tudung-tudungku enda man kalimbubu si ngalo perninin Sitepu mergana. Bage man enda ndube turangndu beru Sembiring bagia. Mama, alokenndu kerna tudung-tudung turangndu tapi sekendu me. I ja i bas kemulihen turangndu, ntah pe bibindu, ntah pe beberendu. Enggo sada arih kami gelgel nari, ndube ras beberendu ntah pe turangndu. Maka ndigan katori paksa pagi mulih beru Sembiring ngadap ku Dibata, maka enggo sikapen kami ndube nari kerna tudung-tudung man bandu kam, puang kami Depari mergana. E maka, sadalah arihndu pun puang kami, bas ngaloken sura-sura turangndu ntah pe beberendu. Aduh, segendu. Segendu arah permain kam lakukan tu. Dua kering kam. Jadi, bage puang kami. Sekali paksa arah panggung 12. Berekendulah kari kata pergegeh. Man kami cukup kita moga terlebih-lebih man kami ras anak kami Kris tadingken turang. Kerina si pulung bas jenda, aku labo beluh ngerana enda gelah si pindoken kami selamat jalan sama ujang kami ena, arah si tadingken pe sehat-sehat kerina, bage nari ngenca aku beluh erbelas. E maka, ya. Bage cakup beluh ngerana enda. Aku Hongan, Papen. Ya, kata perlebe, selamat jalan, Ujang. So kami sengget ndengkeh beritandu sebagenda rupa. La lit berita kai pe tiba-tiba bagenda jadina. Ya. Ya, man kam bere-bere kami Mustar, tabah-tabah kam. Mungkin enda dalan si mehulina man bandu. Gelah kami pe megah kam ngalo-ngalosa. Ya, kau bagi. Ujang. Gua nari nge ningku pagi ngerana man silih enda, Ujang. Kam enggo lawes nadingken kami, Ujang. Lanai bo kam pagi nari reh ndahi kami ku Dirin Mulo. Enggo dahindu bengkila, enggo dahindu bibi, dahindu bapa ras nande. Enggo jumpa kam kerina ja. E makana, pinterlah dalanndu ku surga. Gelah kami pe sehat-sehat kerina tadingkenndu, Ujang. Bage pe man kam Silih. O Silih, gia Ujang enda nggo lanai rumah. Uga biasana Ujang enda rumah denga, Silih. Bagelah kam pagi terus ku pudi, Silih. Ola bandu lit pagi nari perbahandu, Silih. Bisa la pe rumah Ujang enda kam tetap anak beru kami, Silih. E maka Ujang, enggo turiken enda man Silih enda, Ujang. Bicara lae pe pegai kam rumah, Ujang. Silih enda tetap nge anak beru kami. E makana Silih, tabah-tabah kam, Silih. Labo kam ngenca kebenen. Kami pe kalimbubundu kebenen nge. E makana Ujang, selamat jalan ning kami man bandu. Pinter dalanndu ku surga. Wokap aku pe bage mengen cabloh nina. Ate lalap sikataken bujur man Tuhan, gia iluh bas mata, i bas kemulihen turang kami beru Sembiring. I jenda ning kami nandangi kam kal anak beru kami, anak beru menteri kami. Em kap Ginting mergana bage pe ras Tepu mergana. Ras teman sendalanen kerina. Ya, kami pe cukup sengget kal kalimbubundu i bas berita kemulihen turang kami beru Sembiring. Jadi, bas si enda pe silih bere-bere kami, tangis ola tangissa, morah ola morahsa, silih. Enggo ka kin seh padan turang kami enda nadingken kita. Maka ning kami, tek kami turang kami enda seh ia ku Dibata. Maka kamlah kerina si apul-apulen bas sukut Ginting mergana, bage pe anakndu Karo mergana. Ola pagi sempat la ersada arihndu arah anakndu, arah bere-bere kami kerina bage pe sukut Ginting mergana. Maka ning kami, kami pe erpengarapen nggiam enggo mulih ku taneh Dibata turang kami enda. Bagi si gelgel lah bandu pagi perehndu ku tengah-tengah jabu kami, anak beru, kalimbubundu silih. Tambahenna man anak beru kami Sembiring mergana. Impal, memang kam si mada dareh Impal, tapi radu nge kita kebilangen, kebenen kerna i bas kemulihen turangta. Maka bas si enda Impal, tangis ola tangisa. Enggo ka kiseh padan turangta ndai i Dibata Impal. Maka kami i bas si enda pagi, ula pagi kita, adi lanai rumah turangta enda, ola kal kita, la menenku anak beru menterita, anak beru kami. Ma bage Impal. Maka bas si enda ning kami, kami pe labo gedang erbelas, terjeng bage-bage me ngenca. Nandangi unda, selamat jalan unda. Jumpa kam arah bi tengah, jumpa kam arah bapa. Erberita kam, sehat-sehat kami tadingkenndu kerina ya unda. Nge ka bas si enda, sesuai arah amal ibadahndu, iterima Dibatalah pagi kam i bas inganna, kerajaan si mehuli. Bage me kuakap ning kami, bujur ras mejuah-juah. Apai nari kita nambahisa? Da. Turang si melias. Uga nari nge ningku mereken kata unda. Seh kal enggo kap empakna unda tadingkenndu e. La tampil udan, la tampil las, kam ngap-ngap kalimbubundu e, dilikenca kerja kami unda. Selamat jalan unda. Sehat-sehatlah silih itadingkenndu i rumah. E, kam pe silih, bagi kata si perlebe ndai, gia turang kami enggo leben idilo Dibata. Olalah pagi perban turang kami lanai rumah kurang pendahindu ku kami. Lalaplah bagi si gelgel bandu nandangi kami kalimbubundu silih. Tabah kami ya silih, ertoto kita ku Dibata gelah turang kami seh ku taneh Dibata. Kam pe sehat-sehat tadingkenna i rumah. Aku pe si bage-bage ngenca beluh ngerana, enda labo kata penutup. Bujur kataken kami man kam anak beru kami Ginting mergana bage pe anak beru menteri kami. Engkai maka i ja kataken kami bujur ning kami. Kerna i bas kelawesen turang kami enda beru Sembiring enda cukup mehuli bandu. Langa ndai kuakap ndai labo lit bagenda pe kejadinna ateku. Kerna unda turang kami enda mulai kitik-kitik nari susahna hidupna. Umur 3 tahun ia tadingken nande kami. Ande nina bapa, umur 3 tahun ia tadingken ande tua. Nukur susu pe la lit duit nina. Maka tahanken nangkul berngi nina. Maka kehidupanna seh susahna, memang lewat hidupna seh sedihna. Tapi bage pe, bujur kukataken man bandu kam anak beru kami Ginting mergana. Seh ka bagi siwasa enda, i bandu pelaksanaanna, i bas kata turang kami enda. Seh kal kataken bujurna. Jadi bage pe. Kam kaka, ola ukur morah-morah kal kelek kerna enda turang kami enggo sipatna, enggo seh padanna ni Dibata. Engkai maka enda seh padanna ni Dibata nih, banci kuturiken sitik man bandu. Kerna kai pe, adi perjumpaan enda enggo pe lit kesirangen, tapi enda enggo seh padanna. La lit nari salahndu, la lit salahta, siapa pe la salahta kerina. Kerna bas si waktu si berngi, suari kari mun lebih jam 4. Ikataken permenndu Dian, "Buda ndai enggo rumah sakit, Pak," nina. "Enggo gak aku kuban ade aku pe jenda sekalak, adekmu arah mamakmu ku Medan. Adekmu arah mamakmu ku Medan," ningku. "Pagi mulih adekmu, kudahi ku jo," ningku. Lawes aku ku juma, ku sabah kolam aku, aku sekalak pas udan bedir. Jadi enggo lit pirasat mengataken man bangku, "Ih, Dibata, enggo bahaya turangku," ateku. Bagi udan-udan ndai mulih aku. Lo dani. Mulih aku. Tapi ersuari bangku man bapa rinade ni bulangen Dibata. Sempat lagu kari ngerana turangku ateku. Bagi pelani kepayaku Dibata. Pal. Mulih aku ku rumah, lenga si aku ku rumah, ngurus kempu ngalo, biring dengu la lit bolang nina. Awe. Maka la kepeken, lanari kepeken, seh usulndu ndai ateku. Jadi, erti maka aku rumah, lawes ateku pe la kam bere permenndu, ola kam kari legi adek kam, Pa, ola kam erkereta, nina, kai maka aku melek seh jenda. Jalan-jalan maka aku melek seh. Jadi bage pe kam, ola kal ukur, ola kal, pekena kesehatenndu, jaga kesehatenndu kaka. Si enggo-enggo, labo kam ca si recek ate, kami pe recek ate kal. Aku pe cukup sedih nge. Jadi bagem, radu-radu sipekena ku seturi ukurta, bagem pe deng kuakap. Jadi, kesehatenndu pe jaga, mba, bage ningku ya. Jadi, sada nari man turang kami, Unda, selamat jalan. Salah aku, Unda, ola ermora-mora. Aku si salah, Unda. Ola ukur mora-mora. Makana, si la nggo pernah nimbang, turang si la nggo pernah nimbang. Ola ukur mora-mora, Unda. Salah aku. Maka selamat jalan. Maka mindo aku man Dibata gelah ipesikapna penginganndu ibahan Dibata si sikap-sikapna, enda me pindonku. Jadi, sada nari man kam kalimbubu kami, Milala mergana, bage pe Sitepu mergana, rahken puang kami, Depari mergana, i jenda kalimbubu kami. Melala bujur kataken kami, sempatkenndu bahken kelawesen turang kami enda. Ntah gia, gua gia pengataken man bandu, kalimbubu kami. Ntah berita ncetehndu reh kam sempatkenndu ku kuta Besadi enda. Enda, mindo maap aku, salah kal aku, kalimbubu. Tapi mindo aku totondu e lah pagi si seh ku Dibata. Enda me man turang kami, enda me ateku. Jadi, kuakap, sibarem kuakap aku erbelas. Lanai aku terus ngasup nambahise. E maka apai kita si nambahise? Gia iluh i bas mata, tapi kita tetap denga ngataken bujur man Dibata i bas pengarak-ngarakna man banta kerina. Bengkila, bagi kata patengah ndai, pesehat-sehat ukurndu, ola pagi bandu mulai gundari nari. Ola pagi lit bandu kurang-kurangna pengelakokenndu kerna tenah kami nandangi kam. Ola pagi bandu lit nari perbedanna. Gia buda enggo mulih ku Dibata. Bage pe man impal kami. Impal, selama enda bage rusurna aku ndahi kerja-kerja. Kam mejarang kuidah. Yo kana, ara-arandu serpagi bengkila enda, gelah ola akapna medungo pagi, gia ndahiken kerja si mehuli bage pe si la mehuli. E marapen kami man impal bage pe man buda. Selamat jalan, buda. Enggo kam jumpa ras Bapa. Mungkin kam lanai bapa girehku simpang telu. Makana selamat jalan ning kami man bandu, buda. Aku pe terjang bagem ngenca beluh erbelas. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Aku pe la kusangka kam la lit, buda. Ola ermora-mora, buda. Kelengi kena bere-berendu e, nindu. Madang e, buda. Kelengi kena turangkundu e, nindu, buda. Bage me ningku man turangku ras bere-bere kami kerina. Ola pagi teridah Unda lanai rumah, ningen man turangku. Uga kin gegele pengelakoken turangku ras Unda ba rumah kami. Bage lah pagi terusna, ningen man turangku. E makana selamat jalan, Unda. Enggo kam jumpa ras bi tengah, Unda. Belo kam berberita. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, Unda. Ya, aku enggo meme, ah. Dengan si ceda ate, gia iluh i bas mata. Pertama-tama, kila, sabar-sabar kam, kila. Buku-buku ia ngukurisa, kila, jaga kesehatenndu. Oh, oke. Man Bibi, selamat jalan, Bibi. Pinterlah dalanndu ku tanah kerajaan di surga, segelahna kami pe sehat-sehat itadingkenndu. Si baru begem kuakap ngenca ku ngerana e, engko nambahisa. Nyah, Kila, aku labo beluh ngerana. Sabap rumah pe merenda bapa. Erpenuh kuren ngenda sura ku bandu, Kila. Ajari permenndu, ningku rusur, Kila. Enda laus aku, Bibi. Ajarindu pagi kerina kami permenndu, kamlah pengurun kami, Kila. Mana lit pagi ngendeng ngadu-ngadu. Sehat kam, Kila, guru firman Dibata. Enggo ya, Kila. Sabar kam. Rusur aku ku jenda. La kam kuturibi, kulah sehat. La sempat kudai ku rumah. Ina pe enggo jam 12 maka kuteh, Kila. Nari senten dengan aku ku jenda. Manin sakit la kuturibi, ku sakit. Isip tali pesen sama Kila, tali kade-kade, bisa dia ngataken sama aku, Kila. Bas kelawesen anak kami beru Sembiring, ade ning kami beru Sebayang. Anak kami beru Sebayang ning kami, sehlah kam ku taneh Dibata. Ban Dibata inganndu si mehulina, em toton kami bapandu. Bebere kami. Labo kam cakap menen, bebere kami. Matahndu nge. Kami perceda ate, bebere kami. Tahndu bahwa di si lebih si kam mulih. Impalndu sekitik, idahna kepeken lah ape, enggo mulih ujang nina. Kepeken lawis ka kam, lebih kepeken arah anak kami ku rumah sakit, bebere kami. E maka kam labo kam ceda-ceda ate. Kami perceda ate, bebere kami. E maka terapulah kita kerina, bebere kami. Kam kai si nembai ise undang. Aku ngasup. Perpulungen si ceda ate, bujur ninta man Dibata kerna kepkepna denga kita ibas wari enda. Bere-bere kami Ginting mergana, aku pe dah kam labo nari beluh erbelas, tapi sada kuinget, kerna kekelengen anak kami beru Sembiring kempakndu dah kam. Seh kal mataku erpengidah nagi kam, bere-bere kami Ginting mergana. Enda dah kam kerja inget-ingeten nari nge ngenca. Sebab katawari sekalak kuidah, enggo pasti kam je duana. Maka untuk kepenuh wari enda kam, mungkin beban si berat e enggo me kam sekalak nari me ngenca mikulsa. Jadi kami kalimbubundu erpengarapen sabar-sabar kam ngadapi si bagenda rupa. Tabah kam, jaga kesehatenndu, kelengi dirindu, bere-bere kami Ginting mergana. Jadi kami erpengarapen bas kalimbubundu, uga kin si biasana gelah kam sehat. Inget kerina kai si enggo pernah nikelengi anak kami beru Sembiring si akap kami beru Sebayang bas jabu kami. Aku pe si barem ngerana, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Patani enda perpulungen si erceda ate, perlebe ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, sabap seh ibas paksa enda pe banci denga kita pulung ibas jambur bale desa enda guna ngikuti, ngadiri kerna perdalinen peradaten kerna kelawesen ujang ibas paksa enda. Man bandu keluarga Ginting Margana, khususna silih kami. Ieteh kami beritana, khususna aku sendiri, silih, aku mindo maaf sebab ndai pagi-pagi ndai denga kuteh beritana, kepeken erbih nai enggo la lit Ujang enda nina. Man bandu keluarga Ginting Margana, khususna silih kami, ieteh kami i bas kelawesen Ujang enda, gua pe getem nge pusuhndu. Ieteh kami sedekah enda ras Ujang enda kam sipengodak sipengodi, ku japa pe kam lawes, ersada arihndu lalap. E maka i bas paksa uerbih, iturikenndu ndai kerna kronologis kerna kelawesen Ujang enda. Ceda ateta kerina, megogo ateta kerina, khususna man bandu silih kami. Memang adi siukuri secara perukuren manusia, la teraloken kita kerna kejadin enda. Tapi adi ngerana kita kerna kiniteken, silih, perukurenku la bali ras perukurenndu manusia, bage dauhna kebultaken ras kesunduten nina, wari-waringku ise pe la metehsa. Adi siukuri, engkai maka sada wari nari nca tahun 2025 enda la terbentasi Ujang enda? Seharusna meriah-meriah kita i bas mentasi tahun baru enda, silih. Tapi i bas wari si erbih, i bas gundari enda, megogo ateta, ngandung kita kerina. La teraloken kita secara perukuren manusia, silih. Tapi ate kami ngerana man bandu silih kami, khususna keluarga Ginting Margana, gelah ngasup kam ngukurisa secara kiniteken kai sura-sura Dibata nandangi kam, nandangi keluarga Ginting Margana. La betehndu wari-waringku nina Dibata, kepeken i bas paksa uerbih enggo itentuken Dibata wari kegeluhen Ujang enda i bas doni enda. Jadi ateta, silih, gelah min tetap kita ngerembakken dirinta man Tuhan, gelah ngasup kita guna ngaloken kerna kejadin enda. Lang labo nari terukur kita, erkai narilah nggeluh atendu pagi lalap. Ieteh kami meriah kam lalap ras Ujang enda selama nggeluh denga Ujang enda. Sipengodak sipengodi kam kuidah, mehuli kai si ilakokenndu nandangi kalimbubu bage pe sangkep geluhndu. Jadi, silih, harapen kami man bandu, kai si ilakokenndu nandangi sangkep geluh, teruskenndulah kerina kehamatenndu nandangi kalimbubu bage pe nandangi biak seninandu bage pe anak beru, khususna kinitekenndu man Dibata, tetaplah ibahanndu mehuli, gelah kam pe pagi tetap ipasu-pasu Dibata ngasup kam ngaloken kerna kejadin enda. Jadi adi Ujang enda, silih, enggo dung sekerjangenna, enggo ibahan Dibata waktuna i bas doni enda, gundari bagi si kataken si ngalo perkempun bage pe si ngalo ciken-ciken, ukurilah kegeluhenta. Kita harus tetap menjaga dirinta gelah sehat-sehat kam, silih. Dekah denga kerna kita nggeluh i bas doni enda. Siendeskenlah tetap dirinta man Tuhan, gelah tetap iberekenNa kesehatan man banta, gelah kai pe si idahiken kita tetap ngasup kita guna ngelakoken si mehuli i bas doni enda, khususna ngasup kita tetap mempermuliaken Dibata. Pertama-tama, puji dan syukur ninta man Dibata i bas kelawesen Ujang enda ku taneh Dibata. Kita banci denga ibereNa kesehatan, aras ibereNa kesempaten guna kumpul i jambur enda, guna ndungi acara peradaten, upacara penguburen Ujang enda. Jadi, pertama, selamat jalan, Jang. Seh kam ku taneh surga. Tadingkenndu kami kerina si jenda, sehat-sehat kami kerina. Bage pe untuk kam, Unda, nggo begi kami kerina cakap ndai, gua si kataken bagi kalimbubuta, bahwasanna kam enda memang selalu ku japa pe selalu ras. Japa lit kam, je me lit Ujang. Ja lit Ujang, je lit kam. Situhuna ndarami kam mungkin bah je da kam labo susah. Japa lit salah satu, nggo pasti je dua-duana. Cuman mulai mungkin nderbih i bas nggo kelawesen Ujang, mungkin pagi da kam la nari ras-ras kena. Tapi bas bage pe da kam, Ujang enda perlu babandu ncawa toto. Totoken ia, makana ia pinter ku sorga, makana kam pe pasu-pasuna, tading kam jenda, sehat-sehat kam. Jaga-jagandu kesehatenndu e. Sebab kinirjan Ujang, kinirjan-kerjan Ujang bas doni enda nggo dung. Kam nari jenda. Ande pikir-pikirkenndu aja pe terus, kari sakit ngenca kam. Sakit kam enggo makin repot kari dangam bage. Jadi kam, Ujang enggo dung, kam nari, kam jenda jagandu kesehatenndu. Bagi kam pe mungkin bere-bere kami jenda bagi apa, nderbih da kam gua nge aku e nindu lalap. Sebatang kara aku jenda e nindu, kam labo sebatang kara, mbue kami jenda ndang. Ku japa pe kam terima kami nge. Labo lit kam la terima kami, terima kami kam. Bicara reh pe kam ku Kuala, terima kami nge, reh kam ku Binjai pe, terima kami nge, labo lang. Jadi ola pada kam mbiar ande sededi. Mbue kita jenda nda, labo kam sebatang kara nda. Lit kami jenda. Yang penting jaga kesehatenndu, jaga perukurenndu, guapa makana kam sehat-sehat. Bage pe untuk kam bere-bere kami, jadi i bas kelawesen Ujang enda mamakndu, ya, kami si ngalo bere-bere aras erkiteken Unda enda, ngataken turut berdukacita, enda enggo padan Ujang, jadi kam pe, ya, ikhlaskenndu bas kelawesen Ujang enda, makana pinter dalanna ku sorga. Kuakap, aku pe labo beluh nggedang ngerana, enca cakap basaku nari. Ise kita nambahisa?